I le aso nei kāiga, kua kaku mai muʻa ki lenei a le potu fenua o tatou i aluga i Taoa i Alo ai, ko Kaleveleve, i kāiga lenei o lenei le tinana e tonatona atu mo au la, ko Falavia Gata. Ko ia i le anoʻaga o le fakafelavei lenei ka tou fakatasi mo ia i le aso nei, e ʻuluaki faʻi muʻa e avatu faʻi muʻa a le fakaʻapaʻapa kia koutou fuli e tio mai, mo logo mai i le leʻo o le latio. Mālō le anoʻaga lia o koutou kātaki, ti mo le taupau maʻu o le temi felavei lenei o tatou. Ko le maʻuiga o lenei fakatasi kāiga a tatou la, ko le fia iloa ki le anoʻaga o le kupu lenei, ko le Alapoʻou, pe ko le ā a le Alapoʻou io tatou la i Futuna nei, ti mo leia foki lona afa atu, pe koi fai i lenei lakaga la takonei o le maʻuli lia temi. Ko ia lia ka tou kaku mai ai o fakatasi atu i lenei le aso la mo Falavia. Kae Falavia, e ʻuluaki faʻi muʻa e toe avatu a le fakaʻapaʻapa mo fakamālō lenei a pogipogi, mālō faʻi foki a lou maʻuli mo lau kātaki, ti mo le tali mālie o lenei fakafelavei. Io, mālō Apolosio maʻuli mo le anoʻaga o le toe fakatae mai mo le fia fakatele mai foki o au o asiasi mai kiate au. Felaʻaki ai faʻi foki a Tamole, mālō le maʻuli mo le kātaki. E matala kāiga ko lia laku aku mai la, kae lolotoga fai foki gaʻoi a lenei tinana, a leia e tio mai koutou ko lana tutu, kae leʻese ko ia lia ka tou māsau ki ai. E aga pe laku tuku atu, e kau fia iloa la, Falavia, pe ko le ā le Alapoʻou. Mālō Apolosio. Ko le Alapoʻou, ko lona uiga i le fakafutuna, ko se taʻine e fakatoka fānau. Sa nake, ko loʻona ʻuluaki toe. Ti ko na loa a le nofo o lena taʻine la, ku pati loa ku mamae loa loʻona gāneʻa ka ʻave loa ai fakafānau. Ti tuʻu loa le famili o sapena a ona kavega o le taʻine, tafito le famili o le tagata. Ku aga loa ia o teuteu i fuli kavega ko naunau o le gā toe loa leia e ka ʻave fānau ai la. O ano loa taʻine la ia ki lopitali la, kae nofo loa le famili la ia i kāiga. Ka ku ano faʻi a ia la mo le tasi i famili o le tagata, ti mo loʻona tinana i loʻona famili. O kaku lāua ki lopitali, ko lona uiga leia, kaku atu loa ka ku fānau. Ti pati loa, ano la fakaʻilo ake ki famili o le tagata, ko lenei loa le toe kua tupu. Ti ko lena loa le au a fakaʻilo mai la, ku nofo le famili la ku teuteu latou. Sapena e latou ʻuluaki, ko le mafana. Ti lua, ko lona kafe. Na neʻa la e sapena e latou. Fakasao mai leia ku fānau la ti e muʻa atu muʻa a le famili o le tagata la ia o ʻave muʻa le mafana la, mo neʻa inu kafe. O tuku atu loa ki gāneʻa lia ku fānau ai loa taʻine la. Kae fai loa le umu e le famili o le tagata. Fai e ia lena le umu la o suke, ti fanatu loa a ia. Ka ko le taʻine ko le ʻuluaki mo se famili, felaʻaki la mo le famili o ona leia, o ona ai fafine la, ti e fakatau fai ake lāua. Fai a umu a le fafine, fai a umu a le tagata. E felaʻaki loa le agaaga leia o teka leia o tatou la. Kapau loa ko le maʻu ko le Alapoʻou la, ko le Alapoʻou la ko le ʻuluaki a ia o le famili fafine, famili tagata, ti fakatau fai a umu, fai lāua i na le usu la. O ʻave lāua ki lopitali mei mafana, ki kafe, ki umu. E felaʻaki loa le agaaga loa o le Alapoʻou, ko se ʻuluaki. Mālō, Falavia. Lenei loa ku matala kiate au pe ko le ā le uiga o le Alapoʻou io tāua la i Futuna nei, e se kau pati ki ʻUvea. Kae kau fia ʻilo atu muʻa ki lena loa le Alapoʻou la, i lia la ka temi kua nofo mai loa ia, tae logo tou la tagata ko le fafine faitoe, o kaku ai loa ki lia lana ʻuluaki fānau i lana ʻuluaki toe la. Ko ā fasiga akoga e tau mo ia i temi lena e faitoe ai la? Mālō Apolosio. ʻUluaki loa, ko le taʻine ka kua tupu loa loʻona toe, ti pati loa matou i fakafutuna la, ku tō gaʻegaʻe. Ko lona igoa o lena kupu la, ku gaʻegaʻe loa ia. Ku moe loa ia ki lalo, ku ʻilo loa e le famili ko le taʻine la loa ku faitoe. Ti ku filifili neʻa kai e ia, ku se koi loto a ia ki la neʻa la na atu a ia ki ai i loʻona temi mālie, ko neʻa faʻi ku fai e ia, ko kai faʻi ti moe, kai faʻi ti moe, ti fakaʻeteʻete gataʻa foki ana neʻa kai, fakalialia faʻi i neʻa fuli. Ko ai kene. O fai loa o moe loa ia na la ana la moe, Apolosio. Ka ko taʻine leia e sa nake takone e ano i natula o fafine. Ko tasi loa fafine e tō gaʻegaʻe a ia, e igoa e tatou ko tō gaʻegaʻe. E gaʻegaʻe a ia. Ti ko tasi igoa ko tō fakapuaka. Ko neʻa e igoa ko tō fakapuaka, ko taʻine e se gaʻegaʻe loa ia mo ku tinaʻe a ia. E puna maʻuli faʻi a ia, ko tapata toe la ia i loʻona manava. Ti o iloa ia ku fānau, ku tinaʻe a ia. Ko neʻa e igoa e matou i fakafutuna i pati si a matou, e tō fakapuaka. E makeke. Ka ki fafine ku tō gaʻegaʻe, a leia loa e moe ki moelaga. E se toe mali fusi neʻa kiate ia. Ti ko tasi faʻasiga fafine, ka ku gaʻegaʻe loa ia la, e ano loa i natula o fafine. Kae sakinake, ko natula loa leia e teitei aga fakafiakata foki ki tatou, pati tatou ko loi. Ka ko neʻa la kua soko. Ko tasi taʻine, e togaʻegaʻe ia, ku vesiʻa loa ia ki lana avaga. Sakinake ku se loto ia ke nofo maʻu lana avaga i fale, ke puli, ke puli faʻi. Ti ko la foki neʻa lava o lana avaga, la ku se ko e faʻatali ia ke tio ia ki ai, ku se fia fakasauga foki ki ai, e veli kiate ia. Ti ko tasi faʻasiga togaʻegaʻe, e sakinake gaʻegaʻe fafine la ia, ti gaʻegaʻe mo lana avaga. Sakinake igoa loa e tatou, e togaʻegaʻe tokalua a laua. Fatau gaʻegaʻe laua tokalua. Ti ko lena le laua fatau gaʻegaʻe tokalua, o kaku faʻi laua ki masina 6. A laua fatau faʻi. E moe faʻi laua, ti gaʻegaʻe laua, fia kai neʻa mata faʻi laua fakatasi. Ti ko tasi faʻasiga, e gaʻegaʻe a tagata, kae makeke fafine. E felaʻaki leia te kale ia o natula o tatou la. Kae ko neʻa ku soko. Ta ku tio mata matou, ti ku iloa foki e matou. Taga e maʻu koa i ai tuʻuga nei e tau mo fafine fakatoka fanau alopoʻou. Eio, e Aposio. Ti ko e pati faʻi tatou, ko neʻa faigaofie ko fai toe. Kae se iloa loa e tagata la ia, uluaki muʻa e tagata la ia, e i ai loa loʻona kona mo loʻona mamafa e tau loa mo fafine la. E i ai ni tapu la, Falavia. Eio. Temi e nofo fanaki e fafine la. Ti ko e Aposio, malo. Ko lena loa nofo felaʻaki loa o fafine, ku iloa loa e tatou. Ku gaʻegaʻe ku fai toe la, ti ko lona tinana loa pe ko lona tupuna e au loa fakamusumusu kiate ia. I toʻo i lou masina 1 o 2 o 3, ko nei lou faʻasiga lekula e tonu ke aga la koe o fai i lou temi gaʻegaʻe, ta sakinake e pati loa siʻi matou, ko temi aia leia e faʻu ai le ga toe la. Ko na lou temi la, ke nofo fafine la ia, e se toe kai loa ia ki la neʻa la, e pati matou, ka ʻosi kai tuna. Ti ka vesili atu pe ko lea e itaita mai ka ʻosi kai taku iki togaʻegaʻe la ki le tuna, fakafelaʻaki faʻasiga agaaga fafine. Ti pati mai loa a finematuʻa la ia pe ko tinana la: E tupu laku pati atu ka ʻosi kai ki tuna la. Ta na tupu lou toe la o matamolemole. Ti ko tasi faʻasiga, kapau ko toe tama, ti tupu ai e leʻese soʻona kaukava. E sakinake ko na lekula la e tapu loa a lona fai ki fafine togaʻegaʻe fakafelaʻaki. Ti pati mai tinana: Aua se inu loa koe se faniu e tikate. Ti vesili atu: O tupu ko lea? Ti tali mai a ia: E tupu laku pati atu ke aua se tikate faniu la, na fanau ia ko lou toe la o gutu lasi. Ko ia loa leia e pati siʻi tatou, ka au toe fai la foki le toe gutu lasi o le malama. E sakinake ko agaaga ena o pati fakalaʻaso. Ka ko maʻoki e Falavia? Ka ko le malo e Aposio, ka ko lena le koga la, ko tio fuli faʻi tatou, e teitei ano o maʻoki. Io. E teitei ano o maʻoki, talie ta se tagata, ko gā viki gā tagata fua kae se loa lona fagutu. Ti e tasi gā tagata, e lasi a ia ko lona fuga viki gutu ikiiki. Ti tatou, e fakamaʻoki e tatou ki neʻa ala na fai e fafine i lona temi leia ku gaʻegaʻe ai la. Ti ko la fuli agaaga o fafine i lona temi leia e gaʻegaʻe ai la. E fanau ia i lena gā toe la, e folo fuli e gā toe la a ena fuli aga ka fai e lona tinana. Kapau ko se fafine na moea ia, kae mafi a ia, e tupu gā toe la ia e mafi. E se ko le mafi loa leia. Ti ka ko se fafine e gasue veli a ia, e moea ia, tupu lena lona toe la ko le uluaki toe gasue veli aia o lena le famili la ka tupu. Ti ko neʻa foki ia taga masau ku fai e tatou fuli. Ko le uluaki toe gasue veli aia o famili. Ta ko lona uiga, na tupu a ia e ʻi tatou fakatonu atu oʻona, tuʻu maʻa ko ana fai le neʻa la, pe aga tatou fafagu ke tuʻu, e ʻi tatou na ita mai a ia. Logo ai koi ikiiki ai, ka poipoi tatou kiate ia. Ka sakinake ka aga ai lagiʻaki loa ia e tatou. Falavia, malo alā a le fai fakamatala. Taga ko kau matala loa kaiga po ko lali e tautau pati ai le kau matuʻa o lenei lakaga, ka fai nei loa ki tautupu, gasu fefeʻaki. Taga ko lenei loa lona maʻoki, kua fai atu lona tali po lona fakamatala e Falavia. Falavia, e fakamalo atu kiate koe, ke tio malie mai faʻi, kua fakatuʻu atu i lenei le laku patiga tauala, kae loina atu e au koi maʻu ake tuʻuga neʻa ke fakamatala ki le alopoʻou la, ka ta ʻaki la o fakagata faʻi i leia, talie ko le temi la kua toetoe. Ko lena kaiga katoa le anoʻaga o le fia masau atu ki le maʻuiga o le alopoʻou. Fakamalo atu kia koutou na fakatasi mai mo maua i lenei afiafi. Ka i ai sona kupu fakamatala e tō atu ia maua tautinana, koutou katakiaki ai. Poloaki atu, koutou felavei mai ki se tasi atu aso.